Alo, dêh kâo kiăng tơña ih biă, hrơi anai mơ̆ng mĭt mơ̆ng kiăng tơña kơ bruă, hiư̆m pă tui ih ƀuh kơ tơlơi kiăng tui ih kiăng. Yuan pia ñu iâu, pơhiăp Yuan ñu iâu tự trị và ly khai anai. Hiư̆m pă tui ih mĭn? Ƀơi ih kiăng tự trị hă ƀơi ih kiăng ly khai? Anŭn Jrai New Free anŭn mơdah hăng tơlơi ră ruai ră anai. Kâo kiăng tự trị ly khai anai. Anai ñu lĕ anŏ tự trị ly khai anai. Anŭn tơlơi anŭn kâo ƀuh tơña lăng, kâo kiăng hmư̆ lăng, anai tự trị lĕ ly khai dơ̆ng. Tự trị anai hă, kiăng tui, kâo hmâo mă mơ̆ng thông tin mơ̆ng tơlơi đài čĕt ngao. Đài Viva hăng mơdah tơlơi ră ruai Phạm Minh Chính, phái đoàn anŭn, ông Tô Lâm. Anŭn hă anai lĕ ñu brơi dêh, lŏn čar Việt Nam ta hă anai lĕ ñu iâu tự trị. Hiư̆m pă tự trị lĕ, riêng đặc biệt tự trị gah ƀing tôn giáo. Ih lăng ƀuh lĕ djŏp Hội Thánh hă anai, Tây Nguyên hă anai lĕ. Ană Jrai pê sel lu ƀơi sang jơnum. Yuan mơ̆n ôh. Tơl ñu brơi ta wai mơta lăng răk pơhiăp ih dêh mục sư Jrai ta mơ̆n. Anai yơh. Tha Yang Jrai, kiăng Jrai ta mơ̆n. Leh tơ̆ng ñu yap anŭn, ta ƀu djơ̆ prăk thủ quỹ anŭn. Ană Jrai ta mơ̆n. Anŭn ñu brơi ta ngă ta pô ñu lĕ tự trị anŭn. Samơ̆ mơ̆ng sang anŭn mơ̆ng sang jơnum anŭn sa čô mục sư lăng sa thun hơwăt ñu anŭn pơ Hà Nội dih. Anŭn yap tự trị ah. Anŭn hă. Kâo lĕ tui anŭn kâo mĭn lĕ ñu brơi lĕ ñu thâo brơi anŭn brơi khŏl lĕ kâo kiăng lah. Lĕ kiăng ngă, kiăng ly khai kâo kiăng kâo. Tơlơi lĕ, brơi lĕ mơtô djơ̆ lĕ, mơtô prăk mơtam triệu hă. Brơi kơ ñu 10 triệu, mă pĕ lĕ mơ̆n 90 triệu lĕ. Jing ăt, nŏp kơ ăt, ñu. Jing nŏp kơ ñu ăt kar kaĭ ñu dŏ ngă dơ̆ng ƀơi anŭn lah. Tơlơi anŭn kâo ƀu chấp nhận ôh kâo mĭn. Kâo mĭn lah tui kâo pih kâo ƀuh lah, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă ană Jrai lah, yơh, brơi ƀơ̆ng huă ană Jrai, čuên hăng Jrai, ană Jrai anŭn. Samơ̆ lĕ tơlơi lĕ ngă khŏl kơ lŏn ala kơ pô, ñu lŏn ala ñu, ta lŏn ala ta. Ta lŏn ala ta, ta wai lăng kiăng tơhan ling ta, hmâo kơnuk kơna ta, lĕ hmâo bộ đội ta, hmâo sang Israel ta, lĕ hmâo anŏ khua mơtô mơtao ta, wai lăng mă ta pô, lŏn ala ta pô, ñu lŏn ala ñu, tơl ôh kiăng brơi ƀơ̆ng huă, mơ̆ng mră, mơar ană Jrai anŭn. Kơ tar ƀar lŏn ala anai lĕ kơ hmâo brơi ƀơ̆ng huă lĕ. Tơlơi anŭn kâo kiăng. Kiăng kơ khŏl kơ ta jăn păn pô yơh. Anai ngă lĕ dŏ ngă, mơtô, anai ngă lĕ ly khai wai tự trị. Tự trị. Tơlơi anŭn kơ rơp kar kaĭ ñu dŏ tơm ƀač tơdăm kơ anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo sem lăng. Yơh, yơh. Kâo kiăng. Yơh, anŭn hă anai ih ƀuh lah ñu kiăng ñu iâu ñu ih thâo mơ̆ ñu ih lĕ anŭn. Lấy dân trị dân. Anŭn hă anai ih ƀuh lah tui pơ plơi ih phrâo hiăp mơ̆n ih. Yơh, yơh. Ñu yap lấy dân trị dân, ñu mă ană ƀôn sang ñu mơ̆n. Dŏ ană Jrai pê ta. Ơ lah. Anŭn yơh kâo ƀuh. Dŏ ană Jrai pê ta hiư̆m pă. Tương lai mơ̆ng anai pơ anăp ñu huă ih ană ƀôn sang ta. Yơh, yơh. Dah Yuan ñu soh yơh. Yơh, yơh. Ană ta ñu mă tui kâo ruai lu wơ̆t lah. Mĭ Jrai ih. Yơh, yơh. Ama Yuan. Yơh, yơh. Pơ mĭ Jrai ama Yuan ñu thâo tlah mơ̆n. Ƀuh lĕ ană ñu dŏ mơ̆ng xã dŏ huyện dŏ tỉnh ñu hui ah. Ta hmâo tơlơi ñu iâu mơnuih ah, ƀuh hmâo phun bul lŏn dah. Yơh ñu lah. Yơh phun bul lŏn. Yơh, yơh. Yua anŭn ih ƀuh mơ̆ Hà Nội hă anai. Yua anŭn sơkai, anŭn phái đoàn Phạm Minh Chính hăng Tô Lâm. Thủ tướng Tô Lâm. Ñu čăt ngă ñu bàn giao kơ bruă anai lĕ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp ñu či brơi ană ƀôn sang ta tự trị dơ̆ng. Tui hăng ñu lĕ. Anai tơl hlơi hrơi tơm brơi blan tơm tih hmâo leh, tự trị leh kơ tôn giáo anai. Anŭn kiăng ñu thực hiện kơ bruă, tơlơi, kơ tơlơi người dân bản địa. Ñu lĕ mơi brơi ñu người dân bản địa, samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ mơi brơi hmâo tự trị. Tự trị yơh. Ñu ƀu dưi tah anŭn tự trị. Anŭn ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu thâo răng ôh mĭt wa. Tui ih, tah kring ih ƀuh leh. Ta či lĕ luh tui ñu yơh. Anŭn yơh tơlơi ta mă kơ tơlơi yơh. Ñu ngă tơlơi gơ̆m lah. Pơtô ñu ih kiăng ta mă hă ană ƀôn sang ta hiư̆m pă lah ană ƀôn sang ta yơh kơ ană ƀôn sang plơi pla. Ta anăm lĕ luh ñu. Tơlơi anai ñu mơplăč mơbla ră ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, hlâo leh. Tơlơi ñu thâo brơi tự trị mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai ñu krư̆ met wa khŏm duôn ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo leh. Ñu pơjing dưm čô ƀing đaŏ ta leh. Ƀu djơ̆ dưm čô sa tring kơ anŭn kâo ƀuh dưm čô. Kơ Sar Kla hă. Kơ Sar Nuih hă. Anŭn Rơ Ô Plih hă. Lĕ anŭn Rơlen Luă hă. Lĕ anŭn mă hnă ƀôn phôm anŭn hă. Kâo thâo pih yơh, kâo tring kơ ƀơi anŭn. Ană plơi pla ƀôn sang kơ ƀơi anŭn. Tơm ƀing krư̆ ƀing đaŏ tơm ñu pơwĭt dŏ hơnai dŏ ƀơi plơi pla kâo thâo pih yơh. Tơm kâo čang lĕ anŭn kâo tia pap mơ̆n kơ ñu hơnai dŏ ƀơi anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh dua. Lĕ ñu brơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai lĕ thâo mơak lĕ ñu brơi tự trị anai lĕ. Ñu thâo či yơ̆ng brơi mơtô yơh tơlơi tự trị wơ̆t ly khai anai. Ta brơi kơ ñu 10 triệu tơm mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih. 90 triệu ƀơi ta. Tơm pơmĕm ak ƀĕ. Pô anai lĕ čom piêng ta hrăp, krư̆ kơ đaŏ ta hrăp lĕ kơ hơnai kơ ñu nao pơ dih lĕ. Tơ anai dơ̆ng kơ ñu čang ngă. Anai tơlơi ñu mĭn lĕ. Tơlơi anai kâo ƀuh. Ƀu djơ̆, ñu ƀuh anŏ gơ̆m dơ̆ng mơ̆ tơlơi ñu mĭn dơ̆ng. Ñu hmâo tơlơi mĭn, ñu hmâo ngă kač dơ̆ng mơ̆. Yơh. Ñu plư anai ngă mơ̆. Yơh tui tui lĕ tui tui tơma kơ mă tơbiă kơ lui. Lĕ anŏ arăng tluh anai ñu kơ čăč yơh. Anai ngă, čang kơ met wa khŏm duôn ta mơ̆ng čar tač lĕ ngeo, mơ̆ng čar Prang, tơdah čar kam kăn. Tơbiă anŭn pơdih tơtrôn anŭn, ñu krŏp hlai yơh. Ñu plư, bruă anŭn ta ƀuh pi yơh. Tơlơi anai kâo ƀuh ñu tŭk plư, tŭk mplač, tŭk. Yua kơ ƀuăn ñu ƀuăn grŏng anŭn, yua kơ ñu lu lĕ ƀuăn grŏng arăng plư mplač arăng. Anai, jing ñu plĕ anŭn lĕ anai dơ̆ng. Tự trị dơ̆ng. Tự trị dơ̆ng. Anai ngă mă arăng dŏ kơ brơi pơthâo yan kơ ñu dơ̆ng. Anŭn lah, tơlơi anŭn kâo ƀuh dŏ pơmĭn kơ ƀơi sen anai, lah. Kâo ƀuh dêh, kâo ƀuh anai. Ană ƀôn sang ta, ƀơi tự trị anai, ană ƀôn sang ta lĕ. Lĕ yơh, ñu ƀôn sang lĕ anŭn ƀơi yơh. Dah ană ƀôn sang ta ƀuh mơ̆ arăng, mơ̆ng anai ta lĕ tơtrĭ ăk, ñu ƀu thâo phân tích tơtrĭ hiư̆m pă. Yơh, yơh. Ñu khai hiư̆m ƀơi, ñu ƀu thâo. Yơh, yơh. Ta đaŏ Ơi Adai, ta ngă tơtrĭ, ta pui ƀơ̆ng ñu ƀĭt. Pui ƀơ̆ng ñu klă, kơ săp ih nao tuh jia ñu mơ̆n, ta thâo mơ̆ tui lah. Ơ lah. Tui ñu ngă sang jơnum ta anai ƀuh yơh. Ană ƀôn sang ñu yua Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy Việt Nam anai. Yơh, yơh. Jrê ta mơ̆. Wai lăng sang jơnum ñu ngă sang jơnum prăk, prăk thăm, mơ̆ thăm jê prăk, ƀiă prăk ñu pô ôh ngă sang jơnum. Yơh, yơh. Prăk ană ƀôn sang gum gôp ta pô đa 100, đa 1 triệu, đa 2 triệu, đa 500, đa 100 ơ. Yơh, yơh. Anŭn ngă sang jơnum. Tơ ngă sang jơnum kiăng hiư̆m, ñu brơi mục sư Jrai ta mơ̆. Mục sư Jrai, yơh. Wai lăng Jrai ta mơ̆n. Kơ djă kui Jrai ta mơ̆ djă ngăn. Yơh lah. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu brơi. Hơthôn Hơwăt ih nao bưp mă sa čô mục sư anŭn ñu lĕ. Nao bưp pơ Hà Nội dih. Yơh, yơh. Ih ƀuh. Anŭn ƀuh anŭn lah. Ñu yua tơtrĭ anŭn. Brơi rơngai ta pô kĕ ta pô mơ̆n. Bruă anai mơ̆ng kâo dŏ ƀơi Việt Nam dih kâo ƀuh laih yơh. Tơ kâo đuaĭ dŏ truh ƀơi čar Thái anai. Kâo ƀuh anŭn ană Jrai ƀe ta lĕ hluh ñu laih, ñu plư brơi ngă sang jơnum, ngă brơi anŭn mục sư anŭn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo kâo ƀuh laih, ta mơ̆ pô mục sư ơ. Anŭn yơh. Sa khua pơtô mơ̆. Pô tŏ tui mơ̆. Tơm anŭn kâo ƀuh. Tơ anai dơ̆ng ñu lĕ mơ̆ mục sư dơ̆ng, mơ̆ pô khua pơtô dơ̆ng. Thêm tơlơi ngă mơ̆ sang jơnum dơ̆ng. Ngă mục sư, ngă tiăm, kơ anai kâo lĕ lăng, lĕ lăng yơh. Tơlơi anai kâo lăng ƀơi yơh, tơlơi ñu mplač ñu mdiar. Yơh, yơh. Yua kơ anŭn ñu, tơ ñu brơi anŭn lĕ tơtrĭ ly khai anai. Kâo čang kâo lah ly khai, kâo čang tơtrĭ ñu. Ñu. Tơlơi hrăp anai laih, mơ̆, hrăp laih, hrăp laih, ƀuh laih. Anŭn anai ñu tơ ñu brơi lĕ anŭn tơtrĭ ñu lĕ. Yua kơ ñu ƀuăn grŏng arăng lu laih, ñu lĕ brơi tơlơi rơngai, tơlơi gêh găl. Ñu dŏ plư mplač kơ bruă anai kâo ƀuh lu laih lah. Tui hăng kâo lah kâo hiư̆m tui čang ñu lĕ čang anai yơh. Dơ̆ng kâo tơña ih biă, kơ tơlơi min ih ƀuh phương hướng cộng sản Việt Nam anai lĕ. Dah ñu lĕ tơtrĭ tăm kơdih anŭn anai ñu ta mơ̆ng Thái anai wơ̆t dŏ pơ anai čar Mi dih kơ lĕ hmâo tơlơi rơngai mơ̆ anai tui ih ƀuh. Ih, anai ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Ƀu hmâo, kâo ƀuh laih lah. Ñu plư lah, ñu mplač lah. Ñu ƀuăn grŏng arăng lu lĕ anai ñu jing ñu plĕ mă lŏn anai. Ñu plĕ lŏn anai kơ čang arăng mơ̆ kâo lĕ čang kơ lŏn kâo prăk arăng, dah lĕ anŭn čang kơ arăng pap brơi lĕ ñu thâo kơ mjing brơi yơh. Thâo pơtrŭn brơi yơh bruă. Anŭn lah. Samơ̆ čar anŭn tơlơi ană plơi pla ƀôn sang mơnuih, ană Đêga mơnuih pô lŏn čang khŏl čan păn anŭn tơ mơ̆. Ñu čang yơh tơlơi ñu čang brơi, ăt ñu dơ̆ng mơ̆ ngă dơ̆ng. Anŭn lah. Tui anai tơlơi anai. Ƀơi kâo ƀuh mơ̆ kĕ ih Yuan anai lĕ ih ƀuh laih. Mơ̆ng hlâo dih anŭn, 2007, 2008, truh 2020. Mă mơ̆ng 2020 anai yơh, ta ƀuh ană ƀôn sang Jrai ƀe ta dŏ Yuan lu. Yơh, yơh. Ñu pơmĭn lĕ ñu ngă hiư̆m, ñu ngă tơ anŭn kah, ñu tui dập tắt hĭ. Ñu yua tui rơnŭk thơi čam đưm dih. Ơ lah. Samơ̆ ñu ƀuh ñu ngă anŭn ƀu găl tah, ƀơi ñu đổi hướng anai. Đổi hướng. Ñu ƀuh mơ̆, ñu ƀu găl ƀơi Jrai ta đuaĭ čar Thái, đuaĭ Campuchia ơ. Dŏ pơ Mi laih. Hlâo anai ñu ƀu dưi thành công, ƀuh hă anai yơh. Yơh lah. Ƀuh hă anai ñu plĕ kơ tơlơi tơtrĭ anai yơh. Tơtrĭ. Yơh, ƀuh. Laih anŭn ñu ană ƀôn sang yơh dơi đeh kơ đa phung djơ̆ mơ̆. Ñu anai brơi ană dŏ Yuan. Tơm dơi đeh dŏ pih Yuan. Ih ƀuh tơlơi ñu ngă. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu thâo čang thâo khăp anai dŏ Yuan tơ dŏ Jrai anŭn ta thâo phân biệt lĕ. Arăng lĕ pih păng Mi, Prăng, anŭn Ấn Độ, Malaysia, Philippin, Trung Quốc, Thái Lan kơ, Campuchia kơ, dŏ pơ anŭn tơ. Tơm kơ tui hloh hơdră Thái Lan kơ, tơ pô sang kơ. Anai ta ngă kua kơ, đa kơ pô sang kơ, mơ̆ tơ tơlơi dŏ pơ sang kơ lĕ pơjing mĕ ma kơ, anai thâo djơ̆, yôm mơ̆n anai. Kâo lăng ƀơi yôm ƀơ. Yơh. Mĕ Thái Lan la kơ. Lĕ kơ tơl čuă ană ta čô đeh kơ, anai thâo djơ̆ lĕ. Anai anŭn yơh ta anai, čăm pơjing mĕ wa khua mơduôn anŭn, anŭn yơh tơlơi mơ̆ng tông mơtao ta. Ană kơ yơh sa drơi mơnŭ čoh hĭ ană kơ, djai hĭ ană kơ. Anai mơ̆ ană kơ đuaĭ ča ria čang lưng, đa ƀơi čư̆, đa ƀơi ê, đa ƀơi seng. Hrup hĭ anŭn kâo ƀuh anai. Lĕ, tơlơi anŭn kâo ƀuh, lu ngă anai kơ ană sa ƀôn sang ta yơh. Ană plơi pla ta yơh. Lu ană plơi pla ƀôn sang. Anai tơlơi yơh ta mơ̆ mơ̆ juăt mơ̆ mơ̆ hrăp hĕp ñu lĕ. Ñu lĕ hiam hloh kơ ƀing pơđaŏ ta mơ̆ ai tiê čơpap, ƀing đaŏ lĕ mơ̆ dŏ ngă dơ̆ng. Pô lĕ đaŏ lĕ thâo hluh lĕ kơ hơdră anai mơ̆. Dŏ mơ̆ arăng dơ̆ng mơ̆, lĕ hơdră arăng dơ̆ng mơ̆. Anŭn yơh. Hiam ƀing đaŏ, pơđaŏ kơ dơ̆ng kơ thâo, ƀu thâo ƀơi. Anŭn kâo dŏ pơmĭn kơ sem mơ̆, čô kâo dŏ pơmĭn lăng. Tơlơi anŭn kâo dŏ kơ sem pơmĭn, kơ ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ lu. Ƀing đaŏ lĕ lĕ lu, anŭn Yuan anŭn plư mplač. Tui gah kơring ih anai ñu pô huyện ih xã Čư̆ Rơkom ih. Xã Čư̆ Rơkom. Tơlơi dŏ Yuan lu mơ̆ hă? Lu yơh Yuan anai. Mơ̆ pluh čô. Pluh čô. Tơring anŭn lĕ pluh čô ƀĕ ƀĕ ƀă hĭ. Ƀiă lĕ pluh čô. Liăng kơ Čư̆ Rơkam anŭn. Liăng Čư̆ Rơkam mơ̆n pluh tơm dua pluh čô. Lu. Yuan anai anŭn. Yuan tha pơthâo, Yuan tơret pơthâo hŏ. Tơm ta lĕ pơthâo lĕ anŭn tha tơret pơthâo, phân biệt hŏ. Tơm arăng thâo luă gŭ thâo pơpŭ kơ ta wĕ. Dŏ dŏ lĕ yŭng mă lŏn ala ta pô, lĕ anŭn anŭn čang pơrai mĕ ma kơ pô. Lĕ anŭn kơ yua čih ƀah hră anŭn čang kơ ngă anŭn lŏn kơ ñu pô, ƀĕ đa kơ ñu pô. Anai sang anăn ñu. Anai ngă kơ anŭn mĕ hlai kơ ƀôn anŭn anŭn. Tha thôn hĭ ơi anŭn dŏ kơ mŭk ih Phan, ih Phan anŭn ngă công an mơ̆n ñu. Lui hĭ dŏ kơ mŭk mrâo. Anai jing Yuan anŭn dŏ kơ ƀĕ, anŭn ƀă, anŭn mĕ hlai anŭn. Mĕ hlai kơ anŭn đang hma kơ prŏng ƀơi yơh, ñu lĕ čang kơ sang pi anŭn ñu jing sĭ hĭ lŏn klah anŭn. Blơi ti jip ñu lĕ. Anai yơh tơlơi plư ñu. Anai mĕ anŭn ƀă čang ơ, mĕ anŭn ƀă čang sĭ ơ, lŏn ala kâo, lŏn ala mĕ ma dun ơi yă kâo. Anai ngă dơ̆ng hĭ anai dơ̆ng ngă tao dơ̆ng, ƀă năk čô. Tơlơi anŭn kơ ƀuh Yuan plư kơ lĕ. Tui ƀuh anŭn kơ anăk mơnuih plơi pla tan hŏ. Ƀu lĕ mơ̆ng lŏn hơdră anai lŏn tơlơi đaŏ, lĕ, lĕ lŏn ala anai. Ƀing met wa khua mơduôn tap dih anŭn lĕ. Ling brơi ly khai, tơtrĭ anai. Ƀu djơ̆ ơ kâo čang, kâo čang ly khai riêng yơh kơ pô ƀuh. Tơdră anŭn yơh kâo ƀuh, kâo ƀu čang ơ ƀuh lu lĕ. Tui hăng kâo tơđet mrâo anai kâo ƀuh, kâo Yuan ngă ling hlang anăk plơi pla ƀôn sang lĕ. Čăm biêng krư̆ kơđăl lĕ. Met wa ta khua mơduôn ta tơmơ̆ ngă tơlơi soh djơ̆ anai dih. Kơnơ̆ng pơtô tơlơi đaŏ puang krư̆, đa 10 thŭn, đa 12 thŭn. Wĭt tơlơi anŭn pơñă hăng črâo kun. Čang ơ ly khai yơh kâo. Tơl kâo ƀuh anŭn, kâo ƀuh kâo kơ met wa khua mơduôn ta, khua mơrang. Lĕ anŭn đăm lĕ tơlơi plư, đăm lĕ but ñu ơ, đăm lĕ hluh ñu ơ. Lu lĕ met wa khua mơduôn ta djai mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Yua lĕ kâo ƀu thâo ƀuh ơ, samơ̆ kâo hmư̆ mơ̆n, tơ hĭ anai kâo ƀuh ƀă lăm ta kâo. Ƀuh ƀă lăm ta kâo, ƀăng nge ƀăng tơgơi kâo ƀuh. Thực tế yơh. Lĕ anŭn sơnum ƀôn anai ƀôn dih lui brơi mơ̆n. Tơlơi anŭn ngă. Hĭ anai dơ̆ng dŏ tơl mă met wa jing tơlơi kâo. Yơh, jing tơlơi mah lăk hĭ anai yua dŏp tơƀuh ơ anai. Yua dŏp ƀă hma, yua dŏp ƀă čư̆. Tơlơi ñu ngă. Anŭn čang kơ tơlơi kâo gưt anŭn đaŏ thŭ, anai thâo đaŏ thŭ lĕ. Lĕ mĕ hĭ dih kơ lĕ, lĕ čang gưt đaŏ thŭ. Anŭn anŭn ngă kơ mơnuih pô lŏn, anai thâo lĕ. Čang kơ anŭn tơtrĭ lĕ. Čang ơ, čang tơtrĭ ly khai yơh. Čan pan ta yơh. Tip čan ta yơh ta čang. Anai arăng lĕ tơmôn hăm kai kơ. Tơmôn kơ. Anai arăng lĕ hrĕ tơmôn soi anŭn. Tơm tơmôn tao kơ ta ƀơ̆ng tao lĕ. Pô tơmôn phĭ, ih thăm lĕ. Gơ̆ phĭ yơh. Anŭn lah. Tơlơi anŭn ta lĕ. Kâo bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn tơmôn ƀôn sang. Bơni lu hă?